Rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijja buidbar, Agost masór 25 tarík, 2021. Dec bidec tibi sóinna, fúnoinna, adoror Ruáingga bái boináin beggúnoré salam. Aziyar dec bidecór kissú tottaza hóbor loiyóre onorar sámne házir óiyi aññí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aziyar hóboror hedlain: 74 zon Ruáinggare Bualháli tánar fulíce gereftar goijjé, Buali Kóndokar Cáh mazaror geçottú. Teknafor 27 nombor kempor mazi Zubairoré gereftar goijjé, rep 15. Abaró Filistini ólor uore guli goijjé Israile, 10 zon gurafuain só hoyek dozon manúic zohómi óiye. Mosjidul Haramor moiddé dubara Kuran Córifor nussa ólore rakí diya giyé. Acraf Gani edde ar Amrullah Saleh só boro boro neta ólore am bafe maf gorí diya hoiyé, Khalilur Rahman Hakkani. Aziyar hóboror tafsil. Teknaf edde Ukiar moiddé asé dé Ruáingga kemp ólottú kissú manúic ól fuzzíaindóre hamai hábaibolla hoiyóre kempor moiddé racon fattí ziín de iín loiyóre kafí noó de tolla Sottogramor muktalif zagat aiyóre lemu baganor moiddé ba oinno oinno zaga ólor moiddé ham gorí hádde endilla 74 zon manúic, zara Bualháli tánar Buali Kóndokar Cáh mazaror geçor sámne táke, endilla 74 zon manúicoré aziya gereftar gorá giyé. Bualháli tánar ofisar osi Muhámmad Abdul Korime e hotá hoiyé dé ki, itará Ruáingga kemp ól Teknaf edde Ukiar kemp ólottú dáiyoré ei elakar moiddé boóut din lóti tákedde asé. Yar ageyó Jun masór 26 taríkor moiddé 81 zon Bualháli tánattú gereftar gorá giyíl. Aziya ze 74 zon manúic gereftar gorá giyé, itará beggúnoré tánar moiddé házir goríyoré itarár biruddé mutalleka ain loiyóre mamla dair goijjé buli hoiyé. Arekkán hóbor, Teknafor 27 nombor kempor mazi Zubair, zibar bafor nam Abul Kalam, íbayé mazi ónor haisiyote ekói kempor uggúa maiyafuaré hóraf fostaf diíl. Hóraf fazolla dawot doonor haróne maiyafua íba mazir dawotoré inkar gorónor duara maziyé zurfurbok babe zobordostí maiyafua íbar ismot re ziyedde dórcon goríbolla kucíc goijjé. Maiyafuaye ei obizuk yián loiyóre rep 15r hañsé lekíto bafe obizuk goijjé. Ei obizukor búttor uore Agost masór 23 taríkor din Teknafottú ei Zubair mazire gereftar goijjé. Abaró Filistini ólor uore Izraili bahíni óle guli goijjé, zeçé 10 zon gurafuain só hoyek dozon manúic ahoto óiye, yani zohómi óiye buli hoó giyé. Abaró Filistini ólor uore Izrailor bahíni óle guli goijjé, zeçé 10 zon gurafuain só 26 zon manúic ahoto óiye. Filistini nirostoro hátiyar sára masum manúicor uore Izraile fotidin zendilla hámla gorí aiyé, endilla goto háliya, yani mongolbar edde buidbaror mazkanor ratiya hámla goijjé, zeçé 10 zon gurafuain só 26 zon manúic ahoto óiye. Éçe bútor uggúa fua, 13 bosóijja uggúa fuar matár moiddé laiggé, zibar obosta beci hóraf buli hoó zar. Al Jazeerar report mutabek, goto 52 bosór age Mosjidul Aksare uin lagai dil de sórotontro gorí, yiánor fotibador moiddé andolon goríbolla hoiyóre Hamase Filistini ólore dhak diyé. E Hamasor dhakor moiddé zeéñtte manúic ól ekottorito óiye, zoma óiye, éttor moiddé honó woja sára Filistini nirohó manúic ólor uore Izraili bahíni óle nicána banaiyóre guli goijjé, zeçé 10 zon gurafuain só 26 zon manúic zohómi óiye. Sabek Afgan president Ashraf Ghani ar Amarullah Saleh só beggúnoré aámbafe maf gorí diyé hoiyé Kholilur Rohman Hakkani. Afgán Talebanor boro kedawar lidar hísafe zana zade Kholilur Rohman Hakkani Geo Newsore diyé dé intarviu mutabek honíkkar sáñte ducmoni nái. Acraf Gani edde Amrullah Saleh, Hamdullah Muhib só oinno oinno neta ól beggúnoré maf gorí diya giyé. Kholilur Rohman Hakkani aró hoiyé dé ki, Amerikar sáñte añára ducmoni foila cúrut añára nogorí, ehóno nogorír Amerikar sáñte ducmoni. Amerika añárar dórmo edde ar decór sáñte ziyadoti goijjé, zulum goijjé, yíanolla bóli añára Amerikar hélaf hátiyar tulonor uore mojbur óilam. Acraf Gani edde jeneral ba endilla sabek zoto sorkari kormokorta ól asé, zimmadar ól asé, ítara zodi aró e hotá hoiyé dé ki, Tajbuk, Beluc, ar Hazara, Pushtu, ar añára beggún ek koum, beggún bái, intarviur moidde Kholilur Rohman Hakkani aró e hotá hoiyé dé ki, Afganistanor moidde uggúa munazzam nizamor zorurot, zibar moidde fura koum, fura tanzim, zoto tanzim ól asé, beggúnoré ar danicwar ól, talim yafta manúic óloré camil gora zaibou, koumoré ettehad gore dé endilla manúic óloré camil gora zaibou. Kholilur Rohman Hakkani Afganistan sáriyoré zoinna manúic óloré e foigam diyé dé ki, tuáñra baire zonor honó zorurot nái, bútore tákiyoré decór hédmot goró. Manúice ze ekkán dor lagar Emarate Islamiye tuáñráre saza dibou, yían golot hotá. Islam ekkán cántir dórmo. Toóu zeçé ze Islamor moidde beggúnor sáñte boraborir muamela gorá giyé, etolla Afganistanor moidde beggúne hókuk, manúicor odikar ól borabor faiba, honíkkar sáñte nainsafi gorá nozaibou. Kholilur Rohman Hakkaniye fura duniyairé, hás goríyoré muslim mamalik zará asé ítararé e foigam diyé dé ki, tuáñra manúic ólor rait ziyán asé yían ítararé do. Manúic íba ze dórmor sáñte taalluk rakíbou rakúk goi, ze zeddúr hókuk fa eddúr hókuk dibálla bóli aroz goijjé. Abar Allah basai raile cámne taza torin tottaza kissú hóbor ól loiyóre onórar cámne aiccúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.